Nungpen a om ka Toupa leh ka Pathian uh, bangkim hithei, ka thumna theidawng zen in nangmah be khawm thei, tuni'n khawm ngei bangin, unau hei zan na sak tawmte, na biakbuk hon zuan thei, na hon pia, tua bangin Toupa, kou kia hilou in, thilpiak tuamtuamte tuh, ka kaikhawmte uh bang lakhawm thei, hiai na dohkan siangthou ah luikhawm thei ka om nawnta ua. Hiai nangmah panpihnate ziakin kipahthu na kiang ka hon tun masa hi. Pa Pathian, khawm hithei ka neih kei, nangman ka thilpiakte uh, lametna toh ka piakte uh, a sem ding bangte sem thei dingin, nangman na na zuipih inla, vual hon zawlsak inla, tua bangin petute na saptuamte leh, maban ah na gam sung pe khawm tou thei thei ding leh, salam leh khalam a na vualzawlna in hon vuk tou thei ding chi'n ka hon ngen ahi. Pa Pathian, hiai ka thilpiakte uh, nangmah vualzawl leh, ka suah kha mangthangte leh, kou na saptuamte ading a, ka khan leh chen semna uh hi dingin hon vualzawlsak in chi'n, na khut hat thilhihthei ah, ka Toupa Jesu Khrist min in ka hon kemsak ahi. Amen. A ban pai zom dia, tuni'n hun kichil tak a i chiamnate hon khawmsak i unaupa Thiaumuanlal tungah kipak mahmah in, Pathian min in kipahthu i gen a. I hang amah Pathian in thil masak leh, zingchiang a Delhi lam hon luahsan ding, Delhi a program nei, huai zawh ding Bangalore a pai ding ahi a. Tuni'n a college in te kipak mahmah a, hiai bang hun kichil tak a i chiamnate hon khawmsakna tungah a thak a thak in i unaupa tungah kipahthu i gen ahi. Tuni'n amah hong ding henla, a hon zui a u Thongsianbung in hon dinpih henla, saptuamte'n hi hon kipahpihna, hon ngaihna mahmah ka hi uh, chih hi ka hon genlang nuam a, tou tia dia thumna na khang zel ding ka hi uh chih kawmin, tuzing in college in saptuam in ka hon na vaidawn uh, ka hon kipahpih san nan ka hon taklam uh ka hon nih uh. Chibai, non a tun sak ko leh. Program dang buang lou, hel lou di hi mah in a, tuna i unaupa Thiaumuanlal i sang dia. Chih lou hial in a hun hun sak henla, kisuanglah het lou in a, saptuamten nang a dia thum kawm a, nang a ngai di ka hi uh chihna toh, tuna amah hun i pia. Amah hun zoh chiang sap louh ngai lou in a, pastor in a hun hun la ngai di. Tuna amah hun i pia ta. Saptuamte, Pathian min a chibai leh chimpa. Tan ko hi a thupi lua. Pathian in hiai tan a hon zat ding, kilamet thu, hoih thu eikeleh, pilna siamna thu eileh, ahi het kei ding chih thu ziakin Pathian thupi phat masa hi. A sa takuat pastor-te bang om, upate bang hi. So, nu leh pate mai a thugen ding ka hih mai zen ziakin. Kon laki mai ta. Noute mai a thugen ding ka hih mai zen ziakin hi, ong nervous na te ka hi a. Waleng ke pe pa lo ding Pathian tan Pathian ni so ta ni ko le. Ken a ke no ne ko ba ching het lou ka hi ziakin a. Pathian mah Pathian ching hi. Ken a ka gen ding thu, Pathian thu ahi khong khong in, Bible tang pansan a sermon a man pe ding ka hi zenzen dia. En di den vai le, kalamin ko ai ki dia, pa ko toh plan ko a from ten gen so ka hi a. Pathian hehpihna toh hiai tan in theihna, tu sau lou kikum leng chih hi, bang, i pat maina kum na kon ne ka sa di. Lei leh van siampa Toupa Pathian, tu zingkal hun a na pian kon ni siam toh, te sam kei di nga, ni a sa ke nang pi pok sa ke na ke ke pat thu ang gen hi. Toupa, tuni ni a, maimah, pa tong din na ke, chih ko ko ni ko ni ke ziakin, Toupa na ma ke ang pa su kei na, nang panin tuang gen ni chin chin pan chan pen ba hi. Toupa, taksa lam a na kon chik ka hi a, kha lam a leng Toupa, nau nge tel ken i ziakin Toupa na na, an ken pi pa ma ding kon chia Toupa hi. Toupa, ma na chik dingte, ki lama focus lua Toupa na na thu, au focus te ka ding le, na ma ding ka nik sak hi. Ka hun nai ni hun ki pila ni komin, Toupa Jesu Christ min in ka hun mai hi. Amen. China pan pan dia, self introduction leh testimony pan dia. China ah ni pian bai le ma ba ka tan dia na slow ni. Ke hi ka min Thiaumuan hi a, ka pa Khamdenpa, ka nung a yan mon, ta sa gen le ka pan ni pen ka hi a. Tuni in hi ke, hon sui te ka wo ma, ke ni in sa ka, in sa non kuan se ta dia. Ka nu leh ka pate hi, wang ding lama program ma ta di hi wa. Kong tu na ke pan ni hi, ta ni tu na te sakna tampi tang in hi. Ka i sukata ka som ni ching nai lou a. Ka khat pan ko ta. Himahleh leng ai khat a bang khat lam a pan gen lou na, Pathian in zat tom sia ka, ai tanan tuak sa ka, ka pak pen ma tha ngalai ka hi, tha nei lai ka hi, tha mahmah lai. Pathian in kha 2012 in kha sapna na ni a, tang ka pua, kin mau sawm in, practice kin mau sawm in a, kemau nei a. Kemau nei na hi, khelhna thu leh khelhna piang in chih kha a hon gen a, keimah mah a hon sukha in ka thei a. A ziak ka neu lai kha, naupang thumang chih a, ka nu zui ka hih ziak kha, khelhna kei theih dan in ahi kha khol lou ka bang sa sek a. Himahleh thugenna khelhna piang ni a, thupiak sawmte en leng, mai lak a, kua zui ding in khat zui, a zui kha lou leng khial, a thuka khial chi kha. Kei leng khial i tang in chihna, pan kiphawk hi a, Pathian in sapna kile theisiam pe ding in kha, thugen thu pan zel sak a. A then ni pat ka hi. China, 2012 August 21 ni a Kemong beta Pastor Suanmong Guite na committee lam a amah pastor hi dan wai ka baptisma ang kai a kum gadal ka hi. Ka Christian khua hi a bukim het kei a, a bukim lou ka chih chiang a kha. Smooth eikeileh bangchi dia, perfect chi dia mah hi, a tik a pan ta ka paitou ka hi tha kei a. A kal in kei na eikeileh, challenge tuamtuam tampi ka na tuak tou a. Khosakna dia hia, eikeileh lawm leh pa, eikeileh nga, eimah mah sung a pan, pot kia, ngaihtuahna tuamtuam dik loute a pan na, ka lam a challenge tuamtuam ka na tuak tou a. Huchi lai hi, Pastor pan Bible sim, niteng sim sawm leh chih chih kha a hon tu ta na hi a. Bible sim ka na pan a, meaning bel ka sim tou in theisiam het lou. Genesis pan Bible sim leh, i sim a leh. I nidang lai history hon suak sim a, a toh chiang kha Numbers lak khong tu i kisimna si dia. Himahleh huaite hong lou khai, Toupa Jesu Christ piang lou, lou ding chi i zai kha poimoh mahmah maw. I kha sim suk in khatveivei bang i sim a sim khawm mai, i leh ka bu dang mi ka zin dang sim dang sim a sim toh pe mai hia. I kitheisiam, kitheisiam khawm lou mahleh, toh Bible sim te kha Pathian kha a hun taka khatveivei i buaina ei kei leh haksatna, khialhna te toh hon in kha hon bawksak zel a, tua te mah a na manphatna na hi ta. Ka theisiam siam ahi. June 2018 in hi, Lamka lama school kai ding a ka hong pai suk ua, a tom lam deuh a, i sawng ka hi a. Hiangtam Lamka ka na om ua, huai mun a hi ka Sunday school i chi dia, teaching ka na lut tou a. Sunday school kai sung in bang leh, singtang kipan in i zek in kha, i fashion i chi dia, i kibatna te a bang leh, i khenna kituak pai chi dia, mi ki eng, maw, i lawmte ni bang ki eng, mahleh ki afford lou i zek in Sunday school kai, ka leh buai hia. Huai lou in school kai bang leh, bang chi dia, numei bang, puannak lawmte kha, ka khat a, mi te dia lam ke zo, kha, kibang ngen ngen i si chi, puannak kibang ngen si chi, chihna ki thum te ni, a ngou ngen chu hi, tuak si leu ngen, si leu leh, a ngou ngen. I chi dia, i chi na, thil nek nek, khenna i chi dia, ei kei leh, engna ei kei leh, mi te leh bang, deihgawhna, chih te khawng a ka na tuak tou a. Mahleh Pathian kha huaite pau zou zou ding a, hon hoih takin a ka hon koih a, man kha thuhilhna leh, ka lam hon pua hi ka leh, ka hoih ka gamtat ding dan hon hi tou a. Ka nu leh ka pa te kha kang ka om a hi, ka nu te tou ka om tou, ka tui te dan hon pia la. Amah leh ka kei me tou hi kong kong na, ka kipak lou mah, amah om kei leh bang ka suak mai zen dia chu kha. Ka gen ngam hi, a sia tu, i ngon bang om hi leng, lawmte, kibei dan leh kei leh, u tan leh kei leh, ka mai te kei leh, ka lama, kuang tak, ka ua hi kong kong na, ka na hi hi. Huai kong kong leh, ka nu leh ka pa te kha, phone tungtawn bang, kei leh, thu kipesawn i chi dia, sum te a sin kau te bang, chihna thu kipesawn a, thuhilhna leh lamdetna nei ua hi ziakin a, ka nu leh ka pa te leh, hamtang in, ka leitung Pathian te ziakin a poimoh tou pen mah. Huai lou in mi tampi ka hinkhua kha, Pathian in hon vualzawl dan ki lamdang mahmah. Ka omna mun mun ei kei leh, ka paina mun mun ei kha Pathian lampi na siamsak chet chet mah bang a. I ei kei leh Pathian kha hon na chi mawk ziak a, i haksatna tuak masa sa ka i lou ka chi sim a. Tu in leng, a nai pen a gen leng, Malaysia ka va kimawl ngai kha ken kha Zomi leh thiam lam leng thei lou ka hi a. I leh leng, lamdang takin a, ka kimawl ni, a last ni ding in a, om ahi chih lam ka thei a, chih leh mi te leng a leh, nge tu ka Pasian te bang, ni chih te bang pai ua. Ong ua pule no to ma pai, pai lo na stage tung bang hon kal sak ua. Eng ka, kilang het lou ka hi lai ka pu pung pi mu ding ni chih zen dia. Mi te mu kim ke leh, ka kam ka tham ni mu ni ka pa den kal ko sak ka hi mai zen dia. Huai ka kibang in a, Christian pa bang pat tung a kipan a, hon na guide tou ding, teacher te bang, i ke pastor te bang kha, hon deihna om ahi a, interview ah ka va pai a, interview te kha ka lawmte i chi dia, interview pai teng a dangte kha laisiam khawng, ahihkeileh sepna neisa khawng, ahihkeileh hiai business bawl ding khawng ahi ua. Himahleh kei a bel ka va lut in a, nang heutena nang bang hi un na hia chih kisual ka va chi a. Kisual chih bang chih dan e chih na, amau theisiam pah lou ahi ua. I kisual in ka va chi a kha, Pathian thu ke gen ding chih, chih dan in a ka va gen a. Kei a siam het lou in a ka va gen muanmuan a. Chih leh amau leng zingchiang pai thak in a chi ua. A zingchiang a va pai thak ka hi a. Interview bang ni pe nga pe, va kipai na. Lele Pathian in kha, i an sak nop na nei dia, ya i kisual tungtawn a kha Pathian thu gen te ni mai zen a. Wa kha na kha ya. I ya kon gen kong ka lungsim a mahmah kha ka nu in a, i ya i kimawlna lam kon a lut tung in a theihpih lou a ya, ka nu ka pa te ni ka u in leng theih pah lou, mai te. A bu ga na kisim ka ni sa ke na. I amah pastor ka jan ko i sa kin, ya i kimawlna lam kon a. Tu chiang in bel, scope in chi dia, ahihkeileh nu leh pa te'n theisiam deuh in ka koih a. Huai lai bel theisiam, theisiam het lou a dia, en theisiam a, ka nu leh pa te'n theisiam mahmah lou. Leh zong na tak dia leh ko lou, a hoih lam a leh ngai lou. Ka sia tuni dan a, kung fu zil te khawng i leh ka kola ka kisual te khawng mai zen in chi. I ka master pa mahmah bang leh, a zak leh na ngai zen dia. Kung fu kizil un chin, a master te un tuni a zil teuh kha, un va zang o leh, chi chin kola ka kuan sak kei a. Kola ka va zang un chin, a zat te ke leh tua ko chin, a ni nawn chiang a kha, punishment mun a chin kizil nawn o ya. Himahleh ya bel tua hi nawn kei a. Pathian min a pat ahi. Tuni ka ka nun, ang ku ya ka ka mun leh ke ya. Ka tate mi sagih na pha ua, pasal li lak ah khat bek Pathian damna sem om le uchin, hon chi a. Ken kha, nu tua ka zil toh, Pathian damna sem khawng thei ding ka hi, ka chi a. Huai lai tu, NDP leng om nai lou mah. Hon sem khawng ding ka hi, missionary hi ding thouthou ding ka hi, ka chi a. Pathian in kha tua pen, kei theihna hilou in a hon na theihsak ding ka gingta zaw a. I lampi leng hon sialsak mah, NDP ni sak tam pan hi, hon ta khia hon tu kei a, kei ni a dia ka na lak mahmah hi a. Ka lungtang tawng tak a, ka pom siam mahmah leh. Pathian in huai dan deih hi a ka gingta ka mah. Siat, kei leh siamna pilna lam hi leh, ko som leh ni in so lo kai zek in kha, i tu gen i kei leh, mite mai a dia chin lou, i chi dia, leitung lam pan i mah. Huai lou in a i pau siam i kei leh, thugen siam ni me leh tang kop tak ka hi a, himahleh Pathian sak toktok leh, neng chik kong siam lou a. Tang kop leng leh, an gen chatchat te sin ta kai zek ka Pathian in tu ki pat ahi. Point e tu nun dia, ka nu in a, cha, hon chi lai in a ke kam siam khawng thei ding ka hi, sem khawng thei ding ka hi, ka chi. Himahleh, amau kha i hon pom lou, ka hilou in a, i chin a ka kau bang in hon sak tok ua, ke leng tu pun a kichian tak leh ka hi zek in kha, kimawlna lam te ka na zui tou a. Ka lut phakna kha, naupang te zai dia, deuh huai khol lou khat tuan gen dia. Pawl 12 final exam ahi a. A last day a, huai zoh leng tu pawl 12 zou ding ka hi a, pass dia leh kihing ta ka hi. Hileleng huai ni chiang a kha Hyderabad a kimawlna dia om chin. Kei leh kei kikhut ka dena ana zin ka hi a. Pawl 12 exam last penpen ka MI a exam a. Dia zual leng tu pass ngai ka hi a. Hileleng huai hun a ka lungsim a tu ka tong om a. Na hinkhua na lam bit tok ding na te mun hi chi dan ka ka ngai a. Huai a pawl 12 exam ni kha ka kimawlna pen mi ni ka hi a, opportunity lian mahmah khat ahi a. India platform lian penpen MFN chi mah. Huai mun a dia contenders a ka pai dek ka hi a. Hileleng huai a ka pai leh kha ka pawl 12 fail di ta. Bangchi dia nu leh pa lam in a pen, suicide ding ka hi ziak kha. Ka sai ka ka sa mahmah. Ka u kha na se kuan ziakziak kha form, uniform ka sil a. Amah kuan khia ka. Amah kuan ziak na, ina ki khia ki fi din pe ka, van tam lou pe ki na kuan khia ka hi. Ka chi na, ka hinkhua ka tu, ka ngim, ka ut ni, ka decide ni chi ya. Ka tel nim ka na sa na. Ka u leng ka hilh kei a, amah kha na sem tung, a tung chiang kha, an huan di om lou. Ni mahmah hi ziak kha, kei kha ana sa kei ziak kha. Hon phone a, koi a om e chi. Phai a ka om ka chi. Phai a ka om ni ta, an kihuan ngai lou chi. Kimawl a ka huan chi. Exam zou maw chi. Ha, zou ka chi. So dia nam lou ka hi ziak kha. Huai chiang pai tou in result hong suak ta. Singtang lam a kal, lawmte i na siam ta ki pai tou ve ko ke pai lou. Chi leh result hong suak a, a nu leh pa te'n kha ka tapa sia na kikum uh hi din. Ka nu te'n kha a result na hak ni lou a ya. Ya ka suak ngei lou ding a, ka suak ngei lou. Hak na mai uh ya. Ko na nga bangchi chiang suak ngei ya, ka pass maw pass lou maw ka chi a. Aw ni nong suak ding te. Ka chi a. Suak ngei lou ding, tu a hi a. Nen ka u kha, ka u kia ka hi nam pan a. Ka u kha, ka best friend leng ahi a. Ki hi nam ahi sa ka, amah ka hi a. Huai na ka zin na ding mong cha ta kipahhuai a. Amah ina om leng tu kithuah ka mai. Huai ka kibawl nawn ding ka chi a. Huai ka kuan nawn a. Ka u kha, a tai leh, bangchi dia. Tai lou na tua ka ya, tai na. Kipak. Sina, ka na lu ka kan mai bang ni ya. Huai a kipan in Pathian gam tan ko sep khop theih ding chi ka kan lu. Ka kan lu ka na, Pathian ko sa ya. Hai huai pi ki leh. Te huai lou pi ka kan lu ka dan ni ma ni Pathian ka to ku na ki chan ka. Hon na kosak pen ka zui tou te a yong sep tou pan in ka ni. Chu, tu, zui tou in, tu in a i medal leh, pat lou man, tamlou chik i la zel a. Ahihkeileh ka perspective i chi dia, ka muhdan, ahihkeileh NDPN, Pathian damna conference a kipan ka kimawl, ka muhdan ni ko. Tunglai in ka kimawl, tunglai chu, kimawl siam di, hausa di, a zoh chiang a nu leh pa te inn mak tak lamsak di, na khen nun lam di, chi ta hai nun. Ka kimawl a, ka fan support, support a di, ka dan mai jacket ka. Chi na hausak te bang ut, ahihkeileh media, lar te bang ka ut a. Himahleh Pathian in a lehlam daih a hon khen a. Mi na ka kimawlna, ahihkeileh kimawl ding a kuan chiang in huai a ding om pen, nidang a ka muh sek tak kha huai ka time to shine ni chi a. Ka minthan hun, ka minthanna mun ding huai mun ahi chi a, kei lam a hon a kipia. Tuin bel huai pen, ka pulpit ahi chi a, ki mu thei sek in ka Toupa min phat. Amen. Toupa'n na pi lou hi mai zen leh bangchi a tan ka tung dia. Nou mai ah ding di, kha lou ding kei sia ke ka. Kei lam a i suan na di ma ma nen lou kei chi ka hon gen tak ka da. Pulpit dan a ka hon muh chiang in, a sum leh pai leh, media theih i leh popularity chi te, theisiam ni ka. Pen kha ka lungsim a lut hetlou ahi a, himahleh Pathian ka pia ke ka. Ka sa, mi bang, hon ngaitu bang a om zel ke pa, Pathian ka nget lou tan ahihkeileh lam leh pa hon vualzawl in ka thei a. Solomon tungah bang, Solomon tung, Pathian tungah bang, i lungsim a suang mahmah, pilna ngen a, pilna nget kawmkawm ah Pathian ka hausa penpen, a nung a ma ngei nawnlou ngei na in vualzawlna. Tua bangbang a Pathian damna sem ding a kong kipia chu hi. Hiai lam ahihkeileh social media ahi hiam, ahihkeileh mite theih pen kha ka lungkotna ahi mahmah kei a, tua kong pai a bang i kau chauh ka hi la, hong pai zual ding in i ka sapa leh nou khong i heutute khong a hon report zual ka chi a. Himahleh lam ahihkeileh, hon na thei om a. Tua dawntu bang tampi ana nei a. Huaite bang khut ni bang tham himahleh, i huaite khel a kha Pathian damna sepna ka pang theih pen kha ken ka thupi ka sa mahmah. Ka thilhih khat pen, ka thilhih pen khovel vai ahi kawmkawm a Pathian in thupina, ahihkeileh Jesu min suang ka sep theih pen kha kipak lua pen mah ka hih ziakin, i kipahna kha ken siam khollou, himahleh kong gen taktak a. I NDPN in i pansan, i chang tel khat hon sim khawm dia. Kolosate bung 3 chang 17 ahi a. Huan na hih peuhmah uh thugen ah leh thilhih ah amah ziak a Pa Pathian kiang kipahthu gen kawmin Toupa Jesu minin hih vek un. Khatvei hon sim lai di. Huan na hih peuhmah uh thugen ah leh thilhih ah amah ziak a Pa Pathian kiang kipahthu gen kawmin Toupa Jesu minin hih vek un. Toupa Jesu minin hih vek un na chi a, Toupa'n i laisiangthou sim, Toupa'n a vualzawl ta hen. Hiai NDPN a tungtawn in hi mi tengteng i chih a, EBC saptuam kia chauh hilou in a, midang leh i Pathian damna sem ut te ding leh kihong dan ka ngaihtuah a. A ziak bel i hiai EBC saptuam a na om a, na om dia, NDPN a sep ding a chi zenzen kei a, NDPN pen in a huap chu khovel pumpi hi mai a. I sepna bang a i sep, ken ka sep tuh i kimawlna hi a, nou na sep uh tuh, teacher bang leh hi maithei, ahihkeileh dawr, business run bang leh hi maithei, office kai leh hi maithei, a tawp chiang a saptuam ah, hihna lian taktak nei leh hi maithei, a tawp khotang ah leh, hihna lian taktak nei leh hi maithei, himahleh huaite kha, i office dan in mu lou in, i sepna dan in mu lou in a, i pulpit dan in mu thei leh kha bang a chi dia. Pathian in hon vualzawl ngeingei, a hon vualzawlsa himahleh tua sang a leh tampi hon vualzawl leh ding tai na hi. A ziak tuh amah min sial a thilhih peuhmah a dik a tang a hihna kha Pathian in hilou a, hon vualzawl ngeingei in chi ei ziakin. I NDPN a hi i lut, ka lut i chi dia, a hon introduce tung in a, khalam a, hon na vai dawn i chi dia, hon na ma ngaihtuah di ka Pathian in ken a sa chi ba in a, ka lampi a hon na sialsak ta ma. I heutu liante GS, PS teng toh bang, Mizoram bial teng bang hon pangpih ua, huai na kha seh, ka tin na seh ua, huai zoh in a DS a, Director of Mission toh kikhek ta, i gam sung toh bang, i gam kuakuima sung ta chihte khong kha, ken bawl in a, banban in a ka na pai tou ua, sin ding tampi om lailai in a, tampi ken pan sin kia. I hampha pi sa pen ma, NDPN a lut in kei sa ua na paisuak ding in, hiai tan in lou lai mai thei lai ka hi a. Ka theihsiam kawmkawm in khalam in tun in poimoh lai veve ka hi a. In kuai na case na na te ka maw, i sih matan kisin e chi a, i sih matan kisin ke ma ka hi a. Tuni bang in leh ka sin kha tampi om, zingchiang leh sin ding tampi om lai hi a. Himahleh ka zilte, i ki leh ka theihte, i Pathian nasep theihna ahi hiam chih pen kha a poimoh pen ma. Aziak tuh Toupa omlou a hiai tan a na kalsuan sawm bang hileh, tung lou ding, huai zoh chiang in a pial ki ni dia ki ta ka hi a, tuailai i ziak in ka khelhna a pen ma, thumna khat a poimoh, bangchi dia, khatvei ni khat thum lou ni a, thum zang in la. A zoh chiang a ni nawn pen khat thum kawmkawm in hun zang leh chi. Na hun zat kha kei leh chi leh chi khat. Thumna poimohna khawvel a, experiment a ni mu te a. Khalam vai a, i si ke leh ni, i experiment ni si jam, social ni maw, i mu te hi. I kaun, bangchi outline si na, i hong na siam lan, Ka ka pa tung te man ke chi. Chin sak lou lau, nang mahmah mai sak ni chin bang na sem ni chin. Tungtawn a kai leh na pai dan leh, gam nasep dan kam lou ni lai dia. 2023, Mai, 23, 23 mai, 24 in a Saptuam, 21 kira. Ending pen nuai apan in kha, July kha in a, Thailand lam ah Hindi in a ka va kuan a. Huai ahi Bible, Gideon Bible kichi sap a kiate kha, ka va pua te na kuan ua. Huaite kha hong kia te dan a hong, kimawlna tungtawn a Pathian gam nasep ding chih i tup leh ding leh. Chih na a mun va tung ta, ka sin ngei lou na ahi chih ka kei kia va sin in. A chia, huai leh, bangchi dia, kei ki tou dia kai chih ka fel tou kei mahmah. Himahleh leng, i ka hotel ding bang va tung thei, chih tou ka hanu, ka hi ding dong, i chih ka hi ding tung tou va hi a, i sinnate a ka va kuan a. Mi tuamtuam ka va mu a, i khovel kil chia pan a mi hon paikhawm maimai zen a. Huai mun a kha pel ei ke leh pai sual kha pai a pai lam ei a. I chin kan ke leh, i lam ka hobby sung hi, chu zo ke leh khamte kha kham mahmah. Himahleh amah kha open taka zuak kha lou ei. Himahleh ngai leh na kha lam pe ai pai leh lam ah. Bangchi dia, i bar khawng, ki sop ki dong dindin mai a. Bangchi dia kilawm lou taka kivan a lang, suni kuma, zang ko ba ka dia lom maimai zen. I huaite kha, i paina, i tok lok te, lom ni chai te kha, ki na ku pai, a bai lang, Pathian ke na tok, ki buk lou ai a, Toupa min tok ka hi. Huchi kawmkal a, ki na, ei ke leh, i zetna lai a pai lai a Pathian in a mu kei tou a. Mi ka va mu, ka lawm ni bang ka va bawl a, Korean-te bang e ke ni ai, Dagestan e chih a Muslim chih ni mah, Russia lam a te kha. Ka kihoupih a, chih na, i sep dan kha Pathian thu direct ka va gen a hi chin chin dia. Lawm bawl masa, e ke leh, engage khak dan, kimawlna tungtawn engage khak dan, ka kikam tuah masa i. Koia kipan chih kong. Ka lawm bawl zaw in kha, i class kong kipat ding chiang kha lawm, hun thum ni ka hian lou lian, hun ni si hian lou ke leh i koisa ke ni te maw ka chi a. Amau kha, i koi lou lian lou maw chi na. A mun kua ki thum mai. Himahleh ai pi kha, kha koi leh Setan kha thei ko ka nang bua na. Pharisaite bang in a chi. Bible a kha, mi mu ding a thum sese, i ke leh mi mu ding a mi pan sese chih pen hon suak kha. Himahleh Setan kha thudik kimkhat chang a mi dou ding hi chih kai ma ding lou poimoh hi. Huai pen kha ken huai va thum lou in kuang kha ka thum lam mu ke leh Christian ka hi lam. Ka kilaksakna hi dan lam khol lou e, thum mai ka hi a. A kil kha ka. A ziak te huai na amau te kha kuamah religious, i ke leh beliefs, i chih dia ginna lam a i religious, sakhua kha kuamah show lou ahi a, langsak lou ahi ua. Common tuak taka om dia ahi ua. Himahleh in va kilangsak masa chih dia, va kithum masa chih dia kha mi kha hon en sim ahi ua. China te bang in bang hi e chih khawng a hon chi zel ua ahi a. Leh kha, ka ki prepare, ka mental preparation ahi ka chi a. Kum bel ka chi pak lou ka hi a. Huchi na Pathian a zang a, ka kimawl ma te, ka kimawl zoh na ka thum a, ka lawmte, ka bang ngaihna mahmah hi chi dia, na ka gen bang, Muslim te bang, i ke leh Korea te bang ka kithum chiang, ka kiang a an zel ua, amau ka hon na te, i chi dia, mi dang te ka hon bang ka lawm na ding na hon ding di ua. Tui, amau te kiang kha, nou bangsak tu, nou bang sakhua zui ni ka chi a. Korea te in chu bangmah sakhua in ka nou ka hi a chi a. Buddhist dia nei kha nei, Christian dia nei kha nei hi a. Himahleh gam dang a, i ke Christian te chu, i tan bang lou nei. Maw, mi tu kum na a, Christian in chok lou mai hi, mi ding ka sak tu bang na ka maw. Ade China Muslim te kha ko Muslim ka hi a ko mahmah hi a. Chih na ka hong kikuak toutou a, Bible sim ka hon pansawm a. Ka thum mai na hiai bung chang khat kong, ko Bible ko Pathian gen na hon sim ni ka hian ne, koi na sa diam ka chi na na. Ka ke kha ni khat ni ni a pai sawm ni lou kha khat a, a ban ban a hi panpan ka hia. Chi leh amah kha, sim ve, sim ve, poi lou hi non chi ua. A sim a amah mo ina, sapau i zek i ta mau, ong e zua chen ka ong sim ka ua hi mai a, Pathian thu sim ka. Pathian kha, a lou ni leh lou ko dia, a hoih lam ah maw, i vuak zo ding ka gingta. Huchiin ka sim toutou a, i kimawl ding mah ding a thumna mai ka sim ta. A bul tung a chu thumna chu a pan. A zoh kha Bible sim tou ta. A zoh ina i a khan thum a kha ri na kha. Lo ya i na sim u de. Ya la sim le sim na. Proverbs le Ecclesiastes lam khong ka sim sak a. Huai lam te kha, thu hoih i si ya. I, huai a, sa tawm thei, ka la ke sin le sin ka chi a, huai a ka kipan sa. A bul a bil pat thei, huai a ka pan sa, ka ya, hu, cha, ka tu le sa, cha, pam sim hu te le, huai a. Na sim hu le, ka kon pe le, ka chi a, oh, a chi a, huai a chia, na Bible, a ba, ki hong ka te ya. Nga ka pua, un kai ke ya, ko ke ni ka hi. I lu, lu tak le, i so ma ya. I sak tua min se ta ka thu tua ma ya, nun ken ka ta, i Pathian thu direct a gen kei lou na, tua Thailand khong bang leh, tok dau te ma tau leh te ka. Tua dan lou ka na gen ni dan mun khol lou hi. Mission field a ka, tu pa kai ko ma, ko ma. Amau leng haksa sa mahmah uh hia, amau bang leh, paper khong a, Pathian thu gen ni, gift special khong a, cha, Pathian thu gen ni. Tua i gen dan, kipun khawm in, i Pathian thu gen thei lou. Ai sa, a haksa mahmah leh, pilvang mahmah, pil stable on mahmah kha nia leh, ki, pil chin, pil thei lou lou ding ai sa ka. Pil siam taka, tai tak leh, pilvang taka sa dang ngai. Chin a Bible te kipe thei ta, lawmte kiang kha na sim thei thei chin. Tu tan kha kihopih la ni ni chawang, nga ka pian ka mi ni chawang ma. Khat pen, khat pen na Korea pa pen a chi tak pen ma, ana simsim a, i tak chen ma ka ken video call te lua, ke siam lo te bang hon ma, ken ka explain te dan dan kon explain a, help te bang ka bang te la chin a, i sim lo ko ka, Christian ana suak le nai lou hi a, i ma le bun mahmah, i a Bible a ma, i a hi a, khat pen khat, i, Kazakhstan te, Muslim te, Russia lam a te hi, aman chu a chang chang a sim a hi, i le leng pai, pai i chi a, no sim nai lou, a te ka poi mi le pai a chi a. Ka mo na, a sia tu, ma ka mi chi pa mi lim chin so ke ko lo hi. Jing cha hi ai ka pen pai dia chi, ang tung cha tu. Ei bang leh man, ina man ke leh man tu, fifty suan la wa ya ka hi a. Minute khat a leh pe lou ya ke ni ya ka. I Pathian kha tua dan a tan na se na hon tak sa ka. I mabanna, i sep theihna ding na, November kha, i chi dia huai na, Jakarta, Indonesia kha, Youth Academy mun a mi zat in kha Toupa min in ka tan, thumna te poimoh mahmah ka hi chih in kon gen sun ma hi. Poimoh na hi, tua i kimawlna sang a, i pulpit lian zaw, kek lian ding hi zat in kha. Tua sang a sawt sem a, Toupa min a la kek na ding hi kha.